Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 8, 4 months, 2025. De, da·o de, na·simangna Sonibar salo de, na·simangna first-o de 82 kal·amo. Second-o de 00 kal·a. Da·o de, na·simangna ian 00 de anga na·simangna PL number-o namen success ong·e man·a. Je mandean second-o PL number amo uamangde man·engen. Anga na·simangna ian mijalde game of mijalde na·simangna kal·ja. Uni gimin da·alo anga na·simangna second-koba tariatgen, na·simang kal·e nina sikode man·aigenmo. De, da·o de je mandean na·simang gitalgipa ong·e angni video-ko niengachim, channel-ko subscribe ka·e donangpachina, dakchakangpachina, sakantikon mol·molengamo. De, da·o de da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna mesokatgen. Da·alni house de, da·alni house de ian na·simangna 6-ko man·a. 6, 4. 6 4 ja 1. Ending de, ending de na·simangna 5-ko man·a, 4-ko man·amo. Da·o de na·simang je mandean da·alo second-o house ra·na sikenga. Da·alni house de ian 6 ming 1-ko ra·bo, aro ending de 5 ming 4-ko ra·na gita man·aigenmo. Skanggipa na·simang ian house raraniko nangrime kal·chengbo, skanggipa uniko 16, 61, 45, 54, 15, 51, 64, 46, 65, 56, 41, 14 dake kal·na gita man·aigenmo. Iano mingchikungni guti ong·katgen, na·simang uniko tarie kal·na gitaba man·aigen. House ending uniko tarie kal·na gita de ian mingchikungni guti ong·katrongamo. Da·o de, na·simangna anga da·alni PL number-ko mingbonga select ka·e ra·baengamo. Haida kal·genma kal·jama, Sonibar salo na·simangna 00 kal·a. PL number kal·genma kal·jama iakode aganade man·jamo, uni gimin na·simangna da·alni PL number-kode na·simang all PL ra·na gita nangjawa. Anga na·simangna PL number-kode ra·baengamo. Da·alni PL number-de ian 44, 55, 77, 88, 99. Ia mingbongako na·simang ra·e nibomo. Ripengrang, uniko de na·simangna ia 55-ko on·atenga. Ia 77-ko on·atenga. Ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigen. Da·ode na·simangna anga ia all PL ra·na nanggija gita anga na·simangna ia PL number-kode mingbonga select ka·e on·jringengamo. Da·ode na·simang direct number-ko ra·angskana man·gen. Da·alni direct number-ode na·simangna ian 4 house-niko anga ra·baenga. 45, 10, 47, 48, 49. Ia mingbongako na·simang ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, uniko de na·simangna ia 10-ko ra·e nibo. Ia 47-ko ra·e nibo. De, da·ode, na·simangna anga bon·kame hit number-ko ra·baenga. Da·alni hit number de mingbongamo, 54, 56, 57, 58, 59, iako na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Ianoniko na·simangna mingbonga anga select ka·bajok, house mingsaniko na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, ianoniko de anga ia 54 ming ia 56-ko on·atengamo. Ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni video de rangsan nisuba sakantikon mitela.